Oditè a RVM, nou ka di nou on bèl bonjou. É wi, nou ka kontré pou lèson niméwo 8 la. Maché silon pawòl la é mèt lèspri a vérité la, wi. Maché silon pawòl la é mèt lèspri a vérité la. Éfézyen 4, vèsé 21 jous vèsé 24, sé pasaj la sa kè nou tini a gadé adan lèspri an nou. É pou sa, nou kay li. Zòt aprann kè fo zòt lagé tousa, lè ou vwè kè zòt ka konsidéré lavi a zòt avan, ta vyé nonm la ki té ka lésé sé zyété a'y la ki té ka kouyonné'y la pèd li, pou chanjé adan lèspri a sèvèl a zòt, a abiyé zòt dè nouvo nonm la, kréyé silon Bondyé, dapré on lajistis é on karaktè ki sen kè vérité la ka pwodui. Nou ka priyé, Papa. Papa, nou ka mandé'w ouvè konprinèt an nou. Ban nou dè kwè tousa kè ou kay ban nou la, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. José Antonio, i té ka viv dépi on bon enpé lanné adan lari la, wi, i té déwò, i té ka viv déwò, a Palma, an Èspagn. Nou ké di sé té on SDF. Chivé a'y té gri, é i té tini on pakèt bab an pangal. An laj, ou té ba'y plis ki sé 57 lanné la kè i té tini la. É on jou, monchè, Salva Garcia, ki té mèt a on salon a kwafè, i vin vwè'y é i fè'y on pwopozisyon. É i pwopozé'y dè rèlouké'y tou nèt. É wi, ba boug la on dòt feeling. Sé tout on ékip ki té alantou a José ki té ka travay pou'y. Boug la té alèz a'y adan fotèy adan salon la, douvan on glas kè yo té kouvè. É yo antrèprann dè okipé dè sé chivé a'y la sa é dè bab a'y la sa, ki a pa té dòt ki on paké maraj. É pandan an ka palé ba zòt, an ka imajiné zòt, séla ki enmé gadé sé istwa a relooking la sa. A, mwen osi, an ka imajiné biten la, fo pa ou kwè. É monchè, apré sa, vin moman la pou dévwalé sa. Dévwalé travay la kè yo fè anlè José. Zò ka chonjé, glas la, yo té kouvè'y. Yo dékouvè glas la. É lè ou vwè José vwè vizaj a'y douvan glas la, i mété'y ka pléré. Sé mwen ou la? Mwen tèlman diféran. Mé pon moun péké rikonèt mwen. É pli ta, mi sa i di anplis, a pa té jis on chanjman parèt pou ou parèt. Sé tout lavi an mwen ki chanjé. Adan Éfézyen 4, vèsé 17 a 32, kè nou ké vwè dèmen si plèt a Dyé, Pòl ka di sa byen, i ka soutni sa, kè séla ki ka kwè an Bondyé, yo fè èkspéryans a on transfòmasyon tou nèt. Vyé nonm la, yo lagé sa, monchè. Wi, yo débarasé yo dè vyé nonm la. É yo pran nouvo idantité a yo. Kantmenm sa, on ti jan kon chanjman la kè José viv la, a pa jis chanjé sa ou té ka sanm la andéwò. Chanjman la sa ka ègzijé on biten. Transfòmasyon la sa pé pa fèt si zòt pa chanjé adan lèspri a sèvèl a zòt. Sé sa kè Éfézyen 4 vèsé 23 ka di nou. É sa ka mennen adan lavi an nou on lajistis é on karaktè ki sen é ki ka sòti dè ou la, dè vérité la, wi, sé vérité la ki ka pwodui sa. Éfézyen 4 vèsé 24. É wi, sé on relooking pasé tout relooking. É wi, mwen anvi palé tibren anglé é di zòt kè sé on relooking la ou vwè ou ka tann, "Look at me and your life will change." Regarde à moi, ki vé di, "Regarde à Jésus et ta vie changera." A pa jis on vwati, si nou té pé bay ègzanp la sa, on vwati kè ou ka ba'y on nouvo tòl, biten la té ja wouyé, ou ka ba'y on tòl nèf, tout tòl. Mé monchè, batri la, motè la, tousa té ja fatigé, té ka pisé lwil, té ja pèd fòs. Ében, ou ka ba'y on motè tou nèf, mé ki ka karbiré an Jézi Kris. É la, nou ké pé tounen, nou ké pé tounen pou Jézi Kris. É wi, é nou ké maché silon pawòl la é mèt lèspri a vérité la. Lèspri a Granmèt la. É wi, monchè, apré kè Pòl i èkspliké sé Éfézyen la ki mannyè on kominoté krétyen ki mi ka ègzisté é ka viv adan Sentèspri-la é adan Kris. Mwen anvi di kè Pòl ka penn sa pou nou, égzistans-lasa, an mannyè pratik. I ka sèvi épi imaj inivèsèl a sé lenj a nonm é fanm, sila kè nou ka pòté la, sila kè nou ka woté si nou la, pou fè nou konprann chanjman a idantité an nou menm la, ki ka fèt lè ou vwè Kris ka transfòmé lavi an nou, épi Sentèspri-la ki ka rété an nou. Jwenn kristyanism-la, imajiné sé konsi ou té ka lésé, ou ka mèt akoté sé lenj-la ki té idantité pasé a vou, é ou ka mèt si ou nouvo lenj ki ka montré sé lézòt-la kè nou sé dé nouvo moun. Mé divini krétyen, a pa menm biten-la kè dè woté pou on ti moman sé vyé lenj-lasa jis pou lannuit-la, pou rèmèt yo lè landèmen maten. Non. Lè ou vwè Pòl ka palé dè woté sé lenj-lasa, i vé plis di dè woté yo, dè débarasé nou dè sé lenj-lasa pou bon. Konsa, nou ka lésé sa, nou ka bandoné sa, nou ka jété sa. Kon on biten nou pa ni ankò, kon on biten kè nou ka fè disparèt, Filipyen 3, vèsé 7 é 8. Sé biten vid-lasa a latè a sé payen-la, é osi vizyon-la kè nou tini li la a péché-la si latè-lasa, é osi mannyè a viv-lasa a wayòm si latè-lasa. An plas a sa, nou ka risivwè on nouvo idantité, on nouvo sitwayènté, on nouvo kat idantité, ki sé paspò-la pou wayòm a Bondyé. Sèl biten, nouvo kat a idantité-lasa, a pa jis on atèstasyon si on papyé, en. Nouvo kat a idantité-lasa, sa vé di on transfòmasyon ki vré, ki vré dè vizyon-la kè nou tini dè latè-la, dè mannyè dè viv an nou la, dè karaktè an nou, épi konpòtasyon an nou, épi sé lézòt manm a légliz-la é a imanité-la. Kanmenm sa, nouvo lavi-lasa a pa jous on plan pou amélyoré ki bazé si kèk filozofi oben idéyoloji a nonm é fanm. Jan 1 vèsé 12 é 13 ka di nou: mé tou sila ki risivwè'y la, mé tou sila ki ka kwè an non a'y, i ba yo pouvwa-la dè divini pitit a Bondyé, dé pitit a Bondyé ki fèt, é a pa adan san-la, ni dapré volonté a chè-la, ni dapré volonté a nonm-la, mé dè Bondyé. Idantité-lasa, sé plis on nouvo lavi, o nivo a kalité a lavi-la. Lavi-lasa, i pé fèt, sa posib, sé anki lè ou vwè ou ka kontré, lè ou vwè mwen ka kontré, lè ou vwè nou ka kontré, é kè nou ka aksèpté Jézi Kris, kréati sélès-la, é lè ou vwè nou ka lésé Sentèspri-la travay andidan an nou. É wi, sé tout on pwogram dè kalité, on nouvo lavi a krétyen ki pa ni ayen a vwè èvè lavi pasé an nou, lavi-la dapré jan latè-la ka viv. Tout on pwogram, on chanjman a lavi é dè idantité ki pé fèt yenki an Kris é adan Sentèspri-la, tout on pwogram. Lèfèt kè Sentèspri-la, i la adan sé lavi an nou, ében, sa ka mennen an transfòmasyon dè vizyon-la kè nou tini dè latè-la, dè vizyon-la kè nou tini dè idantité an nou la, dè vizyon-la kè nou tini dè mannyè dè viv an nou la, dè vizyon-la kè nou tini dè mannyè-la kè nou ka palé la, dè mannyè-la kè nou ka aji, é jan kè nou ka viv épi lézòt. É wi, tout on pwogram, on machin a lavé ki ni anki twa pwogram pou nou sòti blan, pli blan ki lanèj. Nou ka bout konsa pou lèson-la, é nou ka priyé Papa Bondyé, oditè RVM. Wi. Papa, mèsi anpil pou koumansé nou koumansé lèson-lasa. An ja ka santi kè i tini abò, i tini donbré, kon yo ka di. Mé fò nou manjé'y san salézon-la. É wi, nou pa ka sali lavi an nou ankò, mé nou ja ka pran bon gou a sa ki pou divini, a sé tan-la ki pa tini lafen. Wi, annou bwè é annou manjé sé pawòl-lasa, pou kè nou pa ni fen, ni swèf. É tèlman sa ké bon, monchè, fò nou fè mésaj-lasa pasé, di tout moun vin bwè, vin manjé an Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, nou té byen sizé douvan tab-la, nou byen bwè, nou byen manjé. É si plèt a Dyé, nou ké rètwouvé nou pou on dòt manjé ankò. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.